Segera tangkap dan adili otak intelektual dan provokator bentrok antara pemuda yang terjadi di sekitar Tugu Trikora, Kota Ambon. Jadi, basudara, bentrok antar kedua kelompok yang terjadi di kawasan Bundaran Tugu Trikora, Kecamatan Sirimau, Kota Ambon, pada hari Minggu dini hari, tanggal 12 Januari 2025, itu diduga dipicu dari balap liar hingga minuman keras. Jadi, basudara, dari sini beta mo bilang seng ada Salam, seng ada Sarane, katong samua Maluku satu dara. Beta tekankan sekali lagi, seng ada Salam, seng ada Sarane, katong samua Maluku satu dara. Jang bodo, jang termakan provokator, lalu katong punya hubungan orang sudara itu jadi rusak. Jadi, basudara, dari media Referensi Maluku ini dikatakan bahwa insiden Minggu, 12 Januari, pagi kelabu di seputaran Tugu Trikora seperti sudah disetting provokator di kedua kelompok rusuh. Apalagi saat kejadian tidak ada pos pengamanan polisi di situ. Nah, katong sama-sama tau di Tugu Trikora itu ada satu pos polisi, tapi ya dia, katong orang Ambon bilang dia seperti timbul tenggelam lah. Kadang ada polisi jaga, kadang seng ada, tapi belakangan ini kan sudah tidak ada lagi pos yang ditaruh di Tugu Trikora situ. Nah, menariknya, untuk menggerakkan massa yang begitu banyak dari kedua kelompok ini, itu pasti ada dia punya otak intelektual atau ada yang kasi panas, ada yang mengkompori, ada yang, ya, dia jadi provokator begitu, sehingga kedua belah pihak itu turun di titik atau lokasi tempat terjadinya baku lempar itu, sehingga polisi harus bergerak cepat dan segera adili otak di balik kejadian tersebut. Nah, karena apa? Karena kalau tidak ada pihak-pihak yang bertanggung jawab terkait dengan peristiwa itu, berarti katong berasumsi kejadian yang sama kemungkinan akan terjadi lagi. Nah, makanya di awal beta bilang, katong orang Maluku, orang Ambon, jang bodo lagi deng provokator-provokator kaya begitu. Kalau ada yang kasi panas, kalau ada yang jadi provokator begitu, katong tangkap dia lah, katong bawa di kantor polisi skali. Nah, intinya jang main hakim sendiri, itu juga salah. Nah, tapi dari peristiwa ini, katong mari sama-sama belajar untuk hidup berdampingan dengan katong punya sesama, mau Salam ka, Sarane ka, itu katong samua orang sudara. Nah, lanjut basudara, kenapa beta kasi tunju salah satu data, tujuh provinsi dengan anak muda paling gabut. Nah, itu Maluku itu jadi provinsi dengan peringkat pertama, yaitu 35,38%. Nah, kenapa beta bilang beta perlu untuk tampilkan ini? Karena apa? Karena tadi pemicu daripada konflik atau ricu itu terjadi karena balap liar dan minuman keras. Nah, katong di Maluku ini, ana-ana ini karena kurang adanya wadah balap-balap yang dilakukan oleh pemerintah ini tidak ada, padahal itu olahraga yang harus disediakan dia punya wadah tempatnya. Tapi katong pemerintah ini sibuk urus politik sampe seng ada lagi yang sibuk menyediakan hal-hal positif buat katong pung ana-ana muda. Sehingga apa? Wajar, seng ada investasi buat ana muda bisa bekerja, seng ada hal-hal positif yang pemerintah dong bikin yang bisa menjangkau ana-ana muda, sehingga wajar balap liar, mabuk-mabukan itu menjadi salah satu hiburan yang bisa buat ana-ana muda itu terlibat menjadi pemicu sehingga terjadinya konflik seperti kemarin. Nah, ini evaluasi buat pemerintah Provinsi Maluku, Kota Ambon maupun pemerintah di kabupaten kota yang lain yang ada di Maluku. Untuk bapa-bapa polisi dong, segera tangkap dan adili pelaku provokator otak intelektual dari kerusuhan atau baku lempar konflik yang terjadi di seputaran Tugu Trikora, Kota Ambon. Jadi ingatan, beta pesan sekali lagi, katong harus cinta damai, katong harus laeng sayang laeng. Oke? Salam Sarane, katong basudara.